Pinbo Isram paya lencho, ngak emine Toko Mekh Changha, ngo sija NBCC ge prayer center lo assistant pastor ba sul dodan. Heb yil do lai nga ga sui sui changam, ngo miche go gotam tasme do, ngo kam alo galo, Isoram jama anyo tel sul do pa, Isor ngam go pa, nyi ji ji la nyagam gam la madbe. Ho ler anya tek anya nga yer la madam ngam Isor ga jiname, ngo 88 to Nagaland olo ngo Bible school pori tab aku buto Bible training institutional sija Trinity College dot kone ho olo ngo 3 years go pori pa. Ho nga poril olo doli ko nga enam ngo gan laga oge ekta gan "O beautiful star of Bethlehem, shining through shadows." Ho ganam belna ela ho Isor ngam call mapa, ho ngo Nagaland ol 3 years go pori pa. Pori bane doi kam Naga olo ke at ate pura at ate tribe dress am korap. At ate jati nga Ao nga Ao, Sema nga Sema, Lotha nga Lotha, Angami nga Angami, darap dress am kol ku kam. Ho ngul ge dress doma. Hoga ngul ge dress ko name. So ge kojo galeng am ngul ko pa. Oke churidar am ko pa. Oke asa ej pogo porotel ko pa, ngul ate ge ornament am ej malin ma ab do pa. Ho ngo kojo galeng am si ngul dress ke hai kam college olo nyi torape June July ke ngo Pasighat ipe kula halai ngam bengam e Satini Toko no Adi ngel teh pa, ngo benga ma ngo Adi ma, ngo Nyishi ngai kam. O ngam bem pa so eichi Adi ga kala cho hel ngam bem pa. Hel beng kam nga dumpo ja so pai doma puni si gojal sok telu panam heb duh do pa. Heb duh do layuk la ngo 1600 to ngo tanak rela yela ngo so dumpin sam ngo mapa. Sinula singa ge si 88 ge September moina ho ej mak name. Ho si sija solo si hud bosor pako e. Ho sam ngo malayuk la ho ge ngo eicham mapekol ho 88, 89, 90 o ngo hokur paku, 90 ge December 12 tarikh o ngo graduation mapekol la, 16, 17 o so hech laikol. Ho ngo ej mapa, ngo ej makne so eicham mapa, ho ge so ge ngul ge so nej eicham ngule mapa, so eicham mapa heb malai la, 91 o talo talo January ge 15, 16, 17 ho annual otu o conventional bempa hotul Sahu babo han mana ho hali ko ngo so ej terap sambala ila telo so mapa so mai kam ye kam so eicham important jima kanam kacham ho si eknej eje ngul hado ho si dumpi nam ngo mapa. Design jidi si Naga gijla heb mabdi si ngo design nam mele laila si nga olo manam si on anda jo ngul dumpi na so si koi go doj mastin so si dote sedan heb jakam ngo chema ngul ge radang e ho ketabi e buh denal mala ngo sib manam. Aso sam mala ho sam mala yukla ho talo talo ngo so mapa ho ngul nyinga yekam important jima. Heb yil doi ko kam ho ngul legtai just ho year kalamo 91 ge October 5 tarikh oke 20 tarikh khanam gum ngule ej turning tolo di tolo traditional dress am mampa. Traditional dress am manam ma each church ge nyem duita duita go enyi go go enyi go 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 layela. Ho at atam rubu ruho ngam gerkham ba alayela ho ngul tolo ej mapa. Ho ngul tolo ra ej mak leme so eicham ngule anya jab introduce mapaku, sam kam ngul mapaku, ho laga be ngul tolo do tela ngul ge malin name so si. So eicham ho ngul telo malinpa, so sam sam malinpa, hoge sam malin laikula ho ejam so malaikul ho ngul 92 o bram uso ngo so mapa, so maname ho uso so malayel eke pako eicham matka hal ngo announce mapa ho mele teke nga ngulege Nyishi dana mela bonge ho bulik inyi ke nyi pio jin nala heb yela heb jakam ya kamara ejam mama heb dopa. Heb dope kolo laso 91 last, 92, 92 o ngo announce mapa, hoge bule ejam marap lai kula. Hoge so si ngule anya jab si ngule jenjapam ngo ate industry mako pako, mako lai kul si jenjapam ngule dress anya alup marap pako. Heb malai kula hoge so si ngule ekengam dumpinam si jacket malai kul ho ngo so jacket sam kot kul ngo American male 95 o American South, East, West ngo pura ki olo Chicago olo, Washington olo, New York olo, Twin City Saint Paul Minnesota olo. Oke Argentina Baptist World Alliance kabe ngo so eicham kot kul ipia kona. Oso eicham ulai kula hoge ngule ejam mara mat kub lagi hal ngule promote marap kune. Hora ngule ej ma kune so eicham kam 95 o ngule marriage dress be mapa ko ni, oke, so sam marriage be ejam kopa ko. Ho ngo kam 95 o sadi paku nga so eicham ngo sadi dress ba mak nam heb malai kul so eicha heb malin lai kula. Oto ngule anya be design sijon nam mala ma heb malai kul. Sam ngo nyem uta napa sadi o ngo sam kopa. Hoge nga nyega ngam so jacket sam kompa e. Si nga ko name sadi o, 95 ge sadi o si nga ko name. Hoke, sam ngo kotel sadi man pa. Ho lagabe si nga nyaga nge so sam kotel, nyaga nge sam kotel. Si hembia e, si tama ke hal ngul sam bempa, sam tama, sam hembia. Hoge so mai sam kam, sam ngo malin jema, sam ngo malin jema, jiru ripia mam ngo malin jema. Kintu baki si hembia si luch si jenjap si, hoke madoli ngam, odumchi kam, ngul pura mapa, oso tama sam kam mapa. He ma so sam la jiru ngam la, so mai sam malin bo nga page nam pin talo. Nye ke go dan ako tanaya pin, liha mum drum drum nyam hadana. Ho dan si so icham malin jepa. Buluk so malin ko name, 93, 94 so icham malin pako. Hab so ejam malin lai kula, hoge ngulge ekta restriction do name, every Sunday ngam, ngule atik traditional dress koma bo ngam, girja e mama. Girja o ha mama, ngul yab go dotum tala, bulam churidar kon bo ngam ham kuma, asa ej kon bo ngam ham kuma, hab malai kula, ho ej oge ngule, lirap lai kula, hoge ejam mak ne, 96 o Jubilee mapa ko. Ho Jubilee mai kone, ngule ho atik dress am ngul pura kompak. Mulengam, singer terapam kam, ho ej ko name so sam ngo introduce mapai. Si ngul manyate jikal benai kula so sam mampa, Jubilee o nul kapa taine, singing team sam sula gapa, so sam gale kopa, Jubilee o. Heb malai kula 96 o, hoge ngul ge traditional dress e, hoge lenrap lai kula, hoge last last o, industry ngakam, kunba industry ngakam, sija aigo nyinga expert nyakne, aljap manyakne, lu lu dokumakne, ho sija ngule, NBCC ngakam, sija ngule traditional dress dukan na dot ko, hoge ej albongam ngule sija, si kangam kangam boku tam ngule sija silai doko, si ngul ge nyam ko ge was ko thalbendo, sam kam ngule sija, ngule si malin pako, ho lagabe ngule sija, kut, oba kut, bot kangam doko be, kangam ja ngul mado, sib malai kula, sib malai kula, sija ngul ejam madan. Hogab si ekta nga glai plo ngo hep ja medene, Isere ekta ngulam hustumam knowledge am jipa, ler harla nanam, tek yerla nanam jipa, hep jigam gab ngul ga solo, Nyishi eje piamas tokna. Nyinga asa ka solo, ngo maten, ngo maten hal benja kam, so eje history nga hep doj dan la, hogabe ngule, so churni dot ko mapa ko, gale dot ko mapa ko, hoke sija sam koi aya aya yad ko me ko bane, ho sija ngulge dumpinam, hoke lucham, hoge jinjapam, madolingam, ho hembiangam, ngule dunia dunia kisim kisim malai kul sija mulu tekeng mal dot ko, ho solo ngulge Nyishi dana each church individual kam manya doko, ho solo heli yange ngulge ejam industry mako tukul malai kul ejrum kin be luny lum dijon mulu yen ngo aigo kosto do. Dumpin mabolo, dumpin khakha matika, jiru mabolo, jiru khakha matika, jinjap mabolo, jinjap khakha matika, luch mabolo, luch khakha matika. Si pure luch maname. Si pure luch maname, si luch, si mayo machoma, so ichi. Si luch mayo machoma, luch mapa. Hoke jinjap manam kalame si be mayo machoma, ngulga jinjap maname si mayo machoma maname si kalam jinjap roho ngam ngul si maname si kam aigo kangam do, si kam jinjap roho nga mapa. Ho bule sija ej manyakun bonge lu ma ba dijo nam mulu yukun ke kase kuma da mai kam yang ngo aigo kosto do. Hogabe paya lincho sila ngulge ej malin ko nga hogab nul muli tik nga kam samni ma ma bajka so icham ngule hud go sul do tane ngule so icham hara al al man ba eje kam sam standard yad ba, sam al yad ba, solid be magdal konya teka hal. Hoge ngo habja ngo bendo, ngulge so dress am, jiman school him nyijir yapa terape, an ab terape, solo nule at dress am ignore mado, ngo menama mama jab, anya jab, college lo eja ko kam, hoglo hoglo eja, hoglo Delhi, Bombay, hoglo foreign nyok lo gaja kam, atik ejam. Ekta ngulge sija Arunachal so solo, wonderful color, colorful e, nguluk dress si colorful pa, kangam kam, kangam yado. Aru ngulge ekta bule kam ngula mal bendo. Nul Nyishi si di rich jaji pa ke. Nulge ornament e, pura dress o alu W G teka al pakal bendo. Hoga ngo kam tatel aigo al lagi do. Ho ngule kam so ejam hab mat jika. Hoglo hoglo eja kam nyijir yapa nge, nyida lo kam kot jika. Oke, sadi lo kam kot jika. Oke, hoglo country o gaja kam kot jika. Sik jakam ngule, so ejam ngule dress mat kol sik nyala ko jika. Ho ejam ngule, mulenge industry don bonga kam promote aya aya malin teka. Nyijir yapa men bonga kam aya aya ba malin toka. He malin bo nyo nguluk eji mulu oge best yaden, best of the best yaden ngo heb medo. Oga pun bo Isre nul mulu teke ngam mala yila nanam jig neka hal. Paya lincho. Praise the Lord. Jai Hind. Jai Arunachal. Jai Nyishi.